Kuwariṉa tjukurpa kanyaḻatjara wangkanyi. Panya kanyaḻa tjuṯa puḻi katu nyinangi munu pula tjitjitjararingu kanyaḻa kutjara. Munu pula tjitji kanyinu nyiṯayira kuḻunypa. Ka tjitji paluṟu kuḻpingka nyinangi ngunytjungka mamangka. Munu paluṟu ma-puḻkaringangi munu paluṟu tjukutjuku puḻkaringkula paluṟu rawangku walunyangangi puḻi katunguṟu munu mukuringangi. Paluṟu ngunytjungka tjapiningi, "Ngunytju, mukuringanyiṉa kapi tjikintjikitja Tjalyiritjanya." Ka ngunytjungku painingi munu wangkangi, "Wiya, nyuntu tjitji tjukutjuku kuwaripa. Nyuntu nganaṉa panya kapi tjikini ngula kapingku puyinnyangka puḻi nyanga katu." Ka paluṟu munkararingi munu paluṟu rawangku wangkangi, "Ngunytju, ngayulu ankunytjikitja mukuringanyi kapi nyara tjikintjikitja." Ka nyara palulanguṟu paluṟu rawangku tjapiningi ngunytju palumpangka. Ka ngunytju palumpangku painingi palunya munu wangkangi, "Wiya, wanti. Nyinama nyuntu ngurangka, nyuntu nganaṉa ngula tjikini kapi." Ka paluṟu waintaringi munu paluṟu puḻkaṟa kuliningi. Wantai palumpa ngunytjungku palunya wangkangu, "Katja, nyuntu nyinama ngurangka, ngayulu ananyi munuṉa mai ngalkuṉi nyanga katu." Ka paluṟu kutju maḻaringkula nyinangi munu paluṟu kuliningi, "Ai, ngayulu ankunytjikitja mukuringanyi tjaṟu." Munu nyara palulanguṟu paluṟu, nyara palulanguṟu paluṟu anulta, ukalingulta tjaṟu puḻinguṟu panya. Munu paluṟu ankula, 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 ngalyatjara, ngalyatjara paluṟu nyangu patilpa. Ka patilpa paluṟu tangka nyara palulanguṟu nguḻu wirtjapakaningi ngurakutu. Munu paluṟu wangkangu, "Ai, tjitji ngana, yaaltjikutun ananyi?" Ka tjitji panya kuḻunypangku wangkangu, kanyaḻa kuḻunypangku, "Ananyiṉa kapi tjikintjikitja, Tjalyiritjanya kapi tjikintjikitja." Ka wangkangu, "Wiya, wiya, maḻaku ara, maḻaku ara ngurakutu." Ka paluṟu wangkangu, "Wiya, ngayulu ananyi alatjiṯu." Munu paluṟu raitjaringu ankula, ankula karu ma-waṉikatira paluṟu ma-pitjala nyangu rapita ngapartji. Ka rapitangku pitjala tjukurpa palunyaṯu wangkangu, munu wangkangu, "Tjitji ngana, yaaltjikutun ananyi?" Ka tjitji paluṟu wangkangu, "Ngayulu ananyi kapi tjikintjikitja Tjalyiritjanya." Ka rapitalu wangkangu, "Wiya, wanti, maḻaku ara ngurakutu. Nyuntu kuwari ilunyi." Ka paluṟu wangkangu, "Wiya, ngayulu kapi tjikintjikitja ananyi." Munu paluṟu tungunpungkula anu. Anu munu paluṟu wirkanu kapingka. Tangkangka panya paluṟu wirkanu munu paluṟu kapi pupara tjikiningi watarkungku. Tjikiṟa, tjikiṟa ka palunya watingku pitjala pungu ngaḻṯutjara. Wati waṟangku, munu paluṟu kanyiningi papa waṟa, kuḻaṯa waṟa, munu palunya paluṟu pungkula, ngunti pungkula palunya tjaḻiṟa ma-katingi ngaḻṯutjara. Ka nyara palulanguṟu ngunytju panya maḻaku pitjangu kuḻpikutu, munu paluṟu pitjala puṯu nyangu, munu paluṟu waintaṟa nyangu katja palumpa wati panya paluṟu tjaḻiṟa wati-katinkunyangka.